To graduation rao pai ye brouh rao baira le pai tong ou. Abo dei khe janja ni slalai ya. Brouh bangma janja ni parent rao pho phailaimo ni bo panda wo. Abo dei khe malai phrung pai ye. Joto janja sapa bunai bunai le pai tong ou. Jang boro khe program khemo zaga. Abo dei khe school ni nouhkhla wo khe khlai mi. Bo khe miss se. Oro oro jemon ro chale pai tong ou, refreshment khe pai tong ou. Abo sapa nuhmo bung se tini kau sa ou, hing khe boro program khemo zaga ha na. Abo khe chini principal. Abo khe Sarinath. Bo khe Doctor Kenny, hingkha, abo dei khe brao phailai tong ou. Bo rao khe graduation bo panda Korean team phai mi. Bo khe graduation nai rao bo panda wo sapa khemo ha na. Tini yo graduation nai rao 2020 yo, joto se graduation nai rao ni sapa bo khe. Jang boro refreshment rao tong ou, abo dei khe refreshment rao khe man bo panda, jang refreshment tongnai rao brouh rao naisaopai tong ou. Emne ada le brouh baira ha. Mami khe time phuh wo se graduation program paimung bo panda wo. Bo khe Madam Paula se chung chini mata. Bo khe Doctor Kenny bai Madam Paula, brao principal bai ar khe director se, abo dei khe brao tongmo ni bo panda. Brao betha brouh hamo, abo dei khe chung brao ni uaingsouhmo bai se mas tonglai mi lekha pho. Bo brao khe choir team. Jang boro graduation nai rao, hing khe aboro khe teacher rao. Bo khe graduation mo ni mata khonglai jam ha na. Bo joto suh khe sound arrangement khemo ni ha na boro. Boro rao khe lo designs khemo, boro khe decoration khemo, abo dei khe kaham khe naithoma khe tong ou. Khe mai India. Boro khe graduation gift rimo, abo dei khe graduation no join sasa, abo dei khe student rao rilaimo ha na bo boi rao, boro phang khe tre bo manoi rao, boro lo abo dei khe je sao yag chumon jora wo graduation gift rilai mi ha na, abo le yago se naisna maja maja ha. Abo ong khe tini le bo suh no toingra nai ha, joto no khakchang no video no naimon bo panda wo.